Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilama jama kulu, mate araŋ kani, mate gaaham? Araŋ wane ɲaaka fo sina day no, Umar Haruna Zarma Tech TV. Inshallah, hunkuna iri wane video, iri g'a te araŋ se Google compte feeriyaŋ boŋ. Ifo se no iri ne iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine iri ga te Google compte feeri? Zama iri bay kaŋ iri boro boobo kulu iri wane selleerey ra iri sinda Google compte. Alhaali ga mo kaŋ Google compte a gonda nafa iri se iri wane selleerey ra, iri bumbo iri boŋ se hari fooyaŋ go no kaŋ boro ga ba a ma te ni selleero ra, kaŋ da boro sinda Google compte boro si du a ga te. Nga ka ci hunkuna iri ne iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka ni wane Google compte feeri. Zama iri ga bay kaŋ Google compte ra hari booboyaŋ go no day. Inshallah, waati kaŋ cine iri cabe araŋ se bay kulu du ka nga wane Google compte feeri, iri ga kande araŋ se fahamandi a boŋ da mate kaŋ cine boro ga hin ka du ni wane, ni ga hin ka ni footoyaŋ gisi a ra, ni ga hin ka videoyaŋ kaŋ ni ga ba gisi a ra, hari booboyaŋ go no day kaŋ ni ga gisi a ra. Inshallah, da bora du nga wane Google compte, inshallah, iri banda video mo iri ga kande Google compte boŋ, a wane nafey kaŋ go a ra, da mate kaŋ cine boro ga te ga goy nd'a. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, iri ga ŋwaaray da hunkuna ka ci ay wane channel ra kaayaŋ sintina. Da ni go ga video guna, ni ga di ni kambe ŋwa haray ga daŋ abonnement, iri ga ŋwaaray ni ga ma naani se. Araŋ ma video partager araŋ wane ɲaaka fo sinay se, ngey mo ma du ka du video nd'a. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Ok, masha Allah, sohõ iri ma furo iri wane browser ra kaŋ iri ga furo ka iri wane Google compte feeri nd'a. Ay wo browser no wane no ay ga goy nd'a. Inshallah, i kulu afo no. Sohõ iri ma furo a ra ya-cine. Iri ma hin suuru hala a ma feeri. Inshallah, mate kaŋ cine ay n'a feeri ya-cine, ni ma ka neewo recherche. Neewo nangu kaŋ i daŋ recherche wo ne ya-cine. Nangu kaŋ i daŋ recherche wo din, hala ba iri ga furo noodin, iri ma iri wane, iri ma selleero desktop boŋ, version de desktop boŋ, woodin ga no araŋ ga di mate kaŋ iri go ga te kulu a ma boori. Inshallah, ma ka neewo recherche wo do, ma hantum ya-cine ma te www com. Araŋ ma guna a ma boori haŋ kaŋ ay go ga hantum. Araŋ ga di www compte. Ni ga hin ka hantum Google, ni ga hin ka hantum Gmail. I ra wo kulu kaŋ ni hantum, inshallah, a ga cabe ni se. Ni ga di nangu kaŋ fo kaŋ a ga ne ni se, www.ouvrecomptegmail.com. Ni ga hin ka sambu woodin, wala binde ni ma za beene wano, i ra wo kulu kaŋ ni za, i kulu afollon. Sohõ ma lancer ya-cine. I ma hin suuru ka naŋ hangan hala a ma feeri. Ok, masha Allah, da ni lancer ya-cine, ni ga candi ka ganda. Ni ga di ne nangu kaŋ a ga ne, "Créer votre compte Google." Ne, "Créer votre compte Google." Ma ka noodin ya-cine, ma naani ya-cine. Ma naani ya-cine. Da ni naani ya-cine, hanno a ga, ni ta a si cabe ni se ya-cine, zama ay wo gonda Google compte fooyaŋ a boŋ. Direct a ga koy ni se, ay wo doole kala da a cabe ay se ya-cine, sohõ ay ga ka ne ya-cine, ay ma naani ya-cine. Amma hin suuru mo, ay ga i tuusu, ay ga i tugu zama secret se. Suuru hala a ma hayo. Sohõ ka iri sambu koy Google compte din. Sohõ a ga ne iri ma daŋ iri pino. Zama i ne i go ga dake afo no. I ma hin suuru hala a ma feeri. I ma hin suuru hala a ma feeri, a go ga recherche. Inshallah, a ga kande iri ne ya-cine. A ga, ni te no, à même temps a ga kande iri ne ya-cine. Da a kande ni se ya-cine, ma guna neewo, ni wane kambo haray, neewo créer un compte. Ma ka ma naani ya-cine. Da ni ka ya-cine, a ga cabe ni se nin kaŋ ma sambu pour moi. Ma lancer, a ma koy ya-cine. Da a koy ya-cine, prénom, ma daŋ ni maa sintina. Ni ma daŋ. Ay ma daŋ ay maa, ay maa no woodin. Ma candi ka ihinkanta, ma daŋ ni baaba maa. Da ni na woodin daŋ, ni ga di a ga kande ni se boogo fo ne haray, ni kambe ŋwaaro haray. Neewo boogo kaŋ ni go ga di, ni kambe ŋwaaro haray. Ni ka ma naani ya-cine. Boogo din naani ya-cine. Da ni na boogo naana ya-cine, ni ga di a ga kande ni se ne jour, semaine, année. Danga neewo, neewo a ga ne ni ma daŋ ni wane jirbi hano kaŋ i na ni hay, ne hando kaŋ ra i na ni hay, ne jiiro kaŋ ra i na ni hay. Araŋ go ga di? Sohõ iri ma furo ka i kulu toonandi. Iri ma ka ne iri ma za jour 23 janvier. Alal misaali, ma daŋ day jiiri kulu kaŋ cine ba ni ga daŋ, sohõ ay mo ma daŋ. Iri ga daŋ 2000 ka sohõ jiiri 20. Da ni na wo-din yaŋ daŋ, sohõ ni ga ka neewo ganda, neewo ni ga di neewo ya-cine. Da ni ka neewo, ni ga ne naana ya-cine, a ga ni hã hala ni wo wayboro no wala alboro no. Ni ga sambu ni wo alboro no, ya-cine. Ni ma sambu ni wo alboro no. Ni sambu ni wo alboro no koy, ni ga di hantum boogo, a ga fatta ni se neewo haray. Da ni wo wayboro no wala ni wo alboro no, ma sambu i ra wo kulu kaŋ no ni ga ba. Ma naana ya-cine. Sohõ da ni naana ya-cine, a ga kande ni se ya-cine, ni ga di neewo, a ga kande ni se hayo yaŋ hinka ya-cine, mate kaŋ cine ni ga ba ni wane konto ma fatta nda, ni di harunaumaru16.gmail.com. Sohõ ay wo ga sambu wone, ay ga click a boŋ. Da beene wano mo no ni ga ba, kaŋ ni se i hinka ma choisir i ra wo kaŋ ni ga ba. Sohõ ay wo ma sambu wone. Da ni na naana ya-cine, ma ka neewo i boogo wo do ya-cine. Da nga mo naana ya-cine. Sambu sohõ da ni na neewo, a ga ne ma daŋ ni wane mot de passe. Mot de passe wo ma te mot de passe kaŋ a ma te chiffre hakku. At least, i kayna ma ka ci chiffre hakku. Ma guna mo mot de passe hanno ka daŋ. Amma alhaali iri ga mot de passe tugu, zama mot de passe, araŋ ga bay, secret hali hali no, secret hali no. Ok, da ni na ni wane mot de passe daŋ ka ban, sohõ ma ka ne haray, i boogo wo do ya-cine. Ma naanu. Da ni naanu ya-cine a ga recherche. A ga kande ni se neewo, a ga ne ma daŋ ni wane téléphone lamba. Sohõ iri wane téléphone lamba ne, sohõ iri ga ni barmay. Ni ga di ni wane laabo kaŋ ra ni go drapeau ga daŋ hayo ya-cine. Da ni ka ne ya-cine, ni ga suuban ni wane laabo. Ni ga suuban, araŋ ga di laabey ga fatta neewo. Ma suuban laabo kaŋ ra ni go, laabo kulu kaŋ ra ni go, a ga cabe ni se neewo. Sohõ iri wo Nigeria no iri go, iri ga fay da Nigeria wane boŋ. Sohõ iri ma ka neewo, iri wane lamba daŋyaŋ wane. Inshallah, sohõ iri ga iri lamba daŋ, iri ma lamba wone tuusu, manti lamba wone no iri ga ba iri ma goy nd'a. Sohõ iri ga daŋ lamba kaŋ iri ga goy nd'a. Iri ma di Haliidu lamba, 91 99 23 wayda cindi gu, waaka cindi iddu. Inshallah, iri wane lamba no sohõ. Da ni lamba daŋ, ni ga candi ka ne nangu kaŋ a daŋ oui, ni accepter hantum boogo wo do ya-cine, ni ga daŋ kaŋ ni yadda, ma naanu ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, ni ga hin suuru, i ga message samba ni se ni wane lamba boŋ ya-cine. Sohõ iri ma hin suuru hala message ma ka. Araŋ di, amma ay ma taŋ, message ka, nga neeya, a furo nga boŋ se. Zama ay wane cellulaire, simo go a ra no. Araŋ go ga di nga ne, araŋ go ga di konto neewo. Araŋ go ga di wala? Da araŋ guna ne araŋ ga di ya-cine. Da ni ka, da a kande ni se ya-cine, ma ka ne hantum boogo do ya-cine, nga mo ma naanu ya-cine koyne. Araŋ di, sohõ kulu no message ka. Da ni naanu ya-cine, ni ga candi ka ya-cine, ni ga candi ka ganda, ni ga caw i wane hay kulu kaŋ ni ga ba. Da ni candi, ma candi ka kala ganda neewo, ni ga di ne ya-cine, ma naanu ya-cine. Ma hin suuru hala a ma feeri da ni naanu. Ma hin suuru, a go ga recherche, bananta day no, inshallah. Da a kande ni se ne ya-cine, ma naanu neewo, ni kambe ŋwaaro haray. Iri wane Google konto a créer ka ban no. Araŋ ga di sohõ, yaadin ga iri du iri wane, iri feeri iri kambe wane Google konto. Inshallah, mate kaŋ cine i ga te ka feeri wo te nd'a no, kala iri ma ne araŋ se, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma iri wane channel ra abonnement. Araŋ ma vidéo partager araŋ wane ɲa fo sinay se, ngey mo ma du ka du vidéo wane nafa. Kaŋ manci ni kulu kaŋ day ma ne araŋ se, Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.